Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploratora. Se'v disi aur, plumas, pergamins, pigments, a qué pensatz? Petit indici, ua art d'enluminar vadut a la temporada de l'Egipte faraonica e qui ei sustot associat uei lo dia a l'Edat Mejancèra. Responsa? Sabietz la descobrir dab jo a Usèrcha. Uei que'ns arretrobam au Musèu d'Usèrcha, on los eslhèves deu collègi de Seilhac que m'an convidat tà'm hèr descobrir ua practica un drin particulara, l'enluminura. Visez un peu l'origine de la ròcha. Qu'es aquò, aquela pèira? De l'argila. Adishatz! Que va plan? Que va plan. Bon. Suu convit que m'avètz parlat de quauquarren d'especiau, un drin, ua tecnica, çò qu'ei? Es l'enluminadura. Alavetz, que m'explicatz? L'enluminadura es una tecnica artistica. Que boira l'escritura e lo dessin. D'acòrd. Lo copista escriva sus de pergamins. Lo libre èra escrive a la man. D'acòrd. E donc, qu'utilizavan pintrura, sabetz, Tinta. Bon, e ben, çò que vos prepausi, que vam anar au solèr, e que vam anar hèr un talhièr dab ua associacion Archéologie Paysage, qui vos va explicar tot aquò tanben. Qu'i vam? Que vos dèishi entrar. Adishatz tot lo monde. Adishatz. Chabatz d'entrar, d'arribar a Usèrcha dins un atelièr aquí qu'ei preparat per vosautres per far una enluminadura un pauc especiala, perque crese qu'avètz trabalhat sus la vida dau trobador d'Usèrcha e que s'apelava Gaucelm Faidit, qu'èra plan conegut, plan important. E avètz escrit, vosautres, una vida coma la vida de Gaucelm Faidit. Adonc, anatz far coma una enluminadura en vòstra istòria per vos presentar. Adonc, sus la pagina aquí, de bon papièr, anatz far vòstra letra iniciala de vòstre pitit nom, en de la color, puèi escriretz lo tèxte que avètz dejà preparat en occitan per vos considerar coma un trobador o una trobairitz, qu'èran plan importantas tanben. Anatz préner plaça. Coma anatz zo far? Qu'ei pas complicat. Anatz d'abòrd dessinar en lo gredon de papièr per far vòstra letra, puèi anatz contunhar per escrire vòstre pitit nom. Escriretz en de la letra especiala que vos perpausam, la letra fondamentala o la letra que s'apèla Carolina. Devètz bien ocupar tot l'espaci dau cadre. L'enluminadura es una tecnica artistica. Data de l'epòca daus trobadors. Fuguèt enchabat embé l'invencion de l'imprimariá. Onte sèm? Aquí sèm dins un grand bastiment qu'èra autre còp una papetariá onte fasián lo papièr, e aquel grand bastiment fuguèt transformat perque la papetariá chabèt en 2006. Puèi, en 2009, la comuna d'Usèrcha achatèt lo bastiment, aquò èra sale, aquò èra vièlh, e finalament, an tot netejat, an tot adobat e an fach aquel espaci onte i a una machina que rapèla l'istòria de la papetariá, e aquí avèm un espaci per las exposicions qu'avètz pogut veire sus l'enluminadura, e tanben i a d'autras exposicions que se fasián avant. Perqué lo musèu fuguèt creat? Alors, lo musèu fuguèt creat finalament per poder donar quauquarren, un mèma còp precís e interessant sus un punt de vuda culturau, e tanben per dreibir la coneissença de nòstra associacion, de çò que portam coma ensenhament a tot lo monde, aus enfants e aus adultes, per tot public. Fau pas, belèu pas tròp, pas tròp apiesar, hein, lo gredon, perque quò vai far tròp negre sus la fuèlha. Que vau assajar. Que vau assajar de hèr quauquarren. E ben, d'una tòia, ne'n voudriá ben una. Mas i a daus artistas, hein, quò se vei. E après, botaretz de la color. La color se farà siá a la pintura, en utilizar lo gredon e la mina dau gredon e de l'aiga, siá en los feutres que anam vos prestar, que son daurats, per contrafar, per imitar la fuèlha d'òr qu'èra utilizada dins las enluminaduras. I aviá totjorn de l'òr dins las enluminaduras, perque l'òr èra la chausa que portava la lumiera. Coma travalha lo monge? Lo monge travalha ambe de pincèus, de plumas d'ausèl e de ponças per beurar la color. E coma fasiá per la color? Utilizava la partida de la bèstia, coma los uèus de la pola, la pèira bien bolhada e la còla de peisson. De qué parlaven? Parlaven pas, perque lo travalh èra meticulós e precís, e èra deviá bien concentrat per lo travalh, en grand silenci. Perqué avètz chausit de far descubrir l'enluminadura? Perque figuratz-vos que pas luènh d'Usèrcha i a un artista que s'apèla Véronique Dujardin e que fai de las enluminaduras en la tecnica de l'Edat Mejana, qu'es absolument quauquarren d'originau e d'interessant. E adonc voliam la far venir per far una exposicion e, coma vosautres sètz venguts nos veire, avèm tanben profitat de l'exposicion e de vosautres per vos perpausar de veire çò qu'es l'enluminadura. Quò es aisat de trobar d'artistas? Oui, enquera uèi i a daus atalièrs d'artistas en França, en Euròpa, perque l'enluminadura se fasiá pertot en Euròpa autre còp, mas son pas talament coneguts, perque sovent lors òbras son dins daus libres especiaus, daus libres d'art o ben daus libres per los enfants tanben, mas pas los grands tablèus que se fasián autre còp a l'Edat Mejana e bien avant l'Edat Mejana. La tecnica de l'enluminadura, quò es bien mai ancian qu'aquò. L'enluminadura es un art ancian e practica medieval. Au final, rèsta ben una practica modèrna. Alavetz, que n'avètz pensat d'aquera edicion sus l'enluminat de uei lo dia? Que l'activitat de l'enluminadura èra plan interessanta. Quò me plai de dessinar, de pinturar. Finalament, quò me plai de trabalhar per la tele.